Former Chief Minister, Sümi thumla keu. Ipamu kito, ata ka tau, timi na India ni, chou na shi pu shi keu. Hospital of Justice, UP State la Human Rights la Commission la Service of Standing Authority, pa. India sa pem pa, ko pa pe ta ko shi. Ona ro ti shi ni una tai shi. Sümi Hoho no, Shwanam Larvai, Bamu Gajana Brigade, 1894, successive Sümi Hoho no, Gazam Larvai. Kamen, Ona Gaksa Donum Lam, Kandila Tai Lai Donum Lam, Kushi. Oho, kami ye Indian sasü, clash keu na do, peve keu na do, pano kele do, kele do. Khishije kule keu, chomni kule keu, ki mei chem la kelo na, nimo, kuna kuna responsibility for ke, pako de lo clash ka, yes, kelo, so you say, keu khato na. Pa, o keu tena la challenge ke. Like, local observe shushu hipau dolo, new dolo ina. Nagaland Assembly Sümi, dolo saitu nya na yo sha na zu. Ina post na zi pa zi pa mo sa sa. Interaction, kyo consultation shu tu ske. Tua group lai tu, alo group sa group lai tu. O broad consultation. Akhato, ajo keje, shakulu kula u jengla ta ikimu tu shi sima lai. Oh, sasa, tai tu sha yo sasa. Consultation sha ko tai tu. Imila ri sha nge jo tu. Zo. Manu sino ho lo galai kimi. STA cha cha lo ko. Ma student kimi lo ka. Ma ku kela kela ke to mo ni ko lo ka jo ka khan. Sümi. Veksa, Sümi, na kuala pikya na kyu a kyu ko, shikhe buzu ko buzu, peshi khali kula ye, ibo do Sümi rinsa, ni kuni ya, ni ri to buzu, ni tu shoma sa ye kya lo buzu sa ye. Bo na no ma che za ni, no mo shikim ka. Ile, ajo kadona, ni bam kadona pana. Sholu kutsa kuwa kusa ni kusha ne kutu na se ba to kilu. Tsa tsa pa ye. New Psychology as a new MP ta pa. Ye mo le ka state subject ai kan. Government of India subject ai. Ni mo le ya ha ko le kutsa, ibla ga ki be ko. Ki pa pa to ku relevant platform na. Nagaland National Assembly na kishi Government of India sasü, kishi nchingwa sasü, u wala wala. Ayeza mla püzü, yeza body po na kishi na Naga mi sisho. Kishi püzü Naga mi pro shoni, kishi püzü Naga mi tuwa ma sa ina. Yeza bo mla püzü, nilki new constitution mla püzü. Yeza body po na team pro shimla ve ju team na. Pe tan shi mo ve ju sa ga if necessary. We Nina ko MNC püzü, ayeza po ko mlakhe püzü, sipüzü peta kyu kemi. Shi Nagaland, eshu lo ye Nagaland. Aka, tane ko na ko to sipüzü. Ya ka ko hak sha ye dola, Sümi ya sa chu kena, bo ko kile. Bo ni, ni mu ni püzü kisa mo na mo. Kemi shi, Khali mukula kila lo kila. Akikili kimda beba ya kala. Lakila lakila shwa masai. Ashe na apa ho. Nation to nation. Classroom la yu kiti mo kumo yu. Kükümüzü kelo na toka, na kini ka ka kelo de ko. Yo mo no, ave sashku, ya khashku mo ni te ni ko. Agemi ka agemi TV pe juai, aya ka news, July ti. Ite ite condition ni wo ya, world is not in good hands. Ite ite ko ya ya ka ya, azam na lo kilo. Ku shwele ya lo ko no prediction la ko ni. Kemu. Kha masa ke, ke kha kha ke diye mo kha ye. Ke kha ni ke mo chum lo kyo so kyo. Ku no sim kyo ku shin ya kyo to. Ko to sa ni kemu. Ke pa zo. Yo. En bila. La ka ko so kemu. Ina, niye de exam ni mo to ku la ba ma sa na to ba a sa ja lo to ba ku la ba ke. Ke ma me ku mi na ju pa ju ku chu na a sa ta lo ku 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 no. Hem de de ko no mo ku. Le lo la le ku ba. Outside, outside la. Ni mo si ke de na. Hem de de a de mo sa ye. Pandemic na control kuzü, Sümi ghi timi shiaye na, tula yu yemgha tula sa ye kutomo yu lo, kutomo missing shiaye, aba tsüpüna no maintain shimla. Ampe kula mlakha, ampe kula mlakha ke ku development progress. Ono kupu kuno gomu. Naga ni kuja ke ni sa jo kela kuku. A kamle jo so la ki dem la je yemu. Ajoi tu kulo, ono broad daylight na Naga misin na. Hini hito yumi hito yasa yumi kiri sima sala yu. Kupu no suma yu na ni wa to mu na. No lai tu pa yumi te present who happen sanya. SRDP program bi ko ye. Sashiba ye. Yumi SRDP ni wa ko zai na to ka ba ye, first and all contractor ni na. Egyptian la, pana blacklist, pana Supreme Court la, case shi, agency, kemti ato la ke dan ko second phase ko program, sita la, zemo to yuk la, to ya ke na wa ta yan, ko mo na, kami to la, supa yu, supa yu na, ka ka shi, kan to to, timely kick off shi ma. Kohima, cheka pama ko yu ye, ami pelagi to mi ke almost ko so. Ke mi wa ami ke tuti so ke mi, ita mi ke la to. Ngo ni improve sa ni na to na ke, ke mo, kila ni mo ki mo ha ko mo, public mo. Ko mi ke ko la, district administration level mo ko. Aza ya ungu mla to ye kyu. O, niu, kye ti sa, wa pa una ta ni, niu sa kyu na ko, wa yu. Sa ki pe mi ye kyu a, la mo. No ye ku ba una ye ne ku a ki mi shi ta mo, mi ba ku la be ka ka shi ku na ta. La shi ba ye pa no. Ye mo si mo no. Present team na. Imlek ko pe Chief Minister tsü ship. Simo na lau highway hu ila awa pe na completion la simo 20 road, road la ki smart sa ke ship ke. District la ala kilometer la khat na pa ko ku pe de sa ya ke. Ai no dan chong na ru sa na ru ru ke. Ke mo. Pe, sab to kha continue ze mo to, weekend ze mo to. Main patches ze mo to, disinfect to. Sibze de, group one, one of that, le, alternative road to once a year, the taxi. Anytime it will start. Kala ki tu sura. Mano inda le pe ju ju le, kila no ku chung ya la, kan ma ta ki ti sa yin ja wa le shuk jo. Kemu hi highway shiva ke, highway ru, na mu chomu, na mu chomu, mo na mu, remind sha na in kemu. Mano ni koko kyo de mo de ko, na mu process le sha na in ja de, kula ye de le sha. Patchwork or repair and maintenance. Bapa ye mla ni, pano pe, alba, pe ko ju ko tu le ni ko. Ko ni to, pi de to mo ko tu, peng sang to mo ko tu. Peng sang ye one of the cinemas. Elsewhere in the fund review, who bought the name of the Naga Real Estate? Chomnu kyu pana na ta ikna pa kyu ro sra inge mo. Rupzin khaje, rupzin pa, rupzin pa, kyo ni ha inge. Chomnu ana khaje ma se, ke lo ku sa, ku sa, ku ma inge. Government of India na ku mo ke ne ko participate ai. Ado kami ko na lo kyu a ke, ado kami resources. Kupu kuno ma kyu ne. Shai ke je na Chief Minister simple. 97 Government of India na non-plan thake SRARF je kyu a jam chula chun le kyu pele se ga la la ha pele kyu. Tipa ko ni lo withdraw so ke state ru min sa kyu to no ba ye. Yo mo le le su da. Tipa ko a ki a ru mo ma la ko maintenance ko la. Ithulu je keu ithulu ave keu, lo side keu, system keu, lo pane ni pa ye keu ma ora ta. Highway hi je na ke crore, lakh crore na ke state government ye. Akala ki mo revenue ipi ni pe keu ko la ye, sanction lakh keu ko la 9% ye state sa ke keu mo. Ina pembo ye twa tihun tuma panna NSDICLF püzü, panna department kha püzü Government of India na. Bejo mane ta shibe kyo, ni mu revenue ko la kyo kha püzü. Victim dolo, Nagan dolo, arame do, ye center Naga, Naga ni, talo pula la inge mo, sina ni mo shiba. Particularly communication service. Business service, what they tell you, to block no, what they use to. Ni sa da kan je to ke ke le ga ye ke, no ne me su ke de me se ke to. Dishwa ye ke mo. A ba je ni la ke, o me ku za la to se se, ni ya ku a, ni so ni ya ku welcome shi wa. Mna, wabekele mebekele, kümsawa ye, azü hau kekuna. Niwa kepu, let us renew our mind. Niwa mlo kili niwa kumsi kilpuzu, kushiye Sümi, oye, Sümi khapu peshiye pi, slogan mara ye, I don't know the reason, really. Kemene dusyo ye, esim, oye, esim ye dio kupo püzü, kupo shu püzü, niwa sim se peshima sa püzü sa kenya esim ye. Akado papu, pasü na dova she she ke, DC, SDO sim shu, pano kisa. You are leading people, leading family among the Naga Samaj. Babu kashe ase ni unnati ve ke tani. Ono social worker, ono mindful people, alo iti pa imiti. Kemu, babu, IQ babu kalo sana. Mokokchung town na zemo to consensus na mo za san sa kila. Pa MLA babu she, Mokokchung town na election. This is the Assam, Nagami Sümi representative. Nagami state itu represent, Nagami minister mthake, assembly thake. Ab khalo sa gyuna Nagami ko sa deputy minister scoop report. Speech class ni pa jata. Ya, nukha ya ya. Na nomle pingyo ye. No mumchomlingyo ye. No ye first generation family. Be constructive to Samaj. Be very responsible to Samaj. O pia lo zo ho ye sima lo na ya sa. Kaito pa pia ye su pa no pa no na lo zo i ho ye ye sima ki la. Why not we reconcile ourselves on any issues? Ku ku issue lo ba ni ya lo. Pi he za ba za na lo sa su ge. MAPU Delhi school ake. You college ake, you na pass. He's retired commissioner secretary. Na mo ku sa na, no ma ku sa na. At this time, Onsen me ipegna mo down to ta se pa responsible to ke pa mo pa ka na ta kun da pa. Ono ye no ja ye. Ni Sümi, atari mi, akiri timi alo timi, ni sa ki pe mi, ajina ke mi fe mi ke. Sümi class jin no na ni sin round school ko ye, chike bu. Kui kela pini la aya pa lo mo na jara ye, it is we who have to come and rescue Samaj. Only ye shan be blue boy che ye she malam ta ke, I am not responsible for all time to come. Kemu sha, kemu shimu, kemu sime baye. Yeku ma, masa, yeku shisim sha. Ona akai kle mo, phabe ki wa kinya ka, jeben jono ko kemu. Shisim ye, yeku shisim ka na ke. Sime de personal kemu. Sha to khalo, delimitation is just marking it out. June la start shi, next year, una extension bas. Hake, kula ila ka pisi ke kemu, new legislature kono kupo püzü. Movekeu tino lo simo qo, hormone mi teng imoqo timi kha püzü, ilo Supreme Court no approve püzü. Ishi delimitation Sümi püthishiya. Chulumi chulishini. Yemu shata khala veta, hi delimitation ike koye. Maybe it will be effective in 20 years. Kung ipo delimitation ite census ipo ye. Good election le population la na ye. Che cha ko pe. Ha ko ve ki uti po lo le pa pi ke ya ko pe. Kemu ti shimo no, cho ke pe shi ne sa ye. To ko no ni mo do lo cho na. Inye, entaile, sümsha atüshin, inko ka atüshin, minister ina, jusa ke na sümyala, number ile minimize pe ke sa, I was worried, ema ho, kila kila süm ke ve ko ani. Süm nam chomu kyu, ithai za kyu tum ke mu. Kila, mo süm ka ko. Patience ka ke. Then the first 11, she then the rest 11. Emi, hi yona kutsa yu yona ku result shu kena. Sini ka kap kulu hipo na kona, ni kimi shi a kota shi. Apu shimo, aina shimo, rank shimo, Sümi shima sa ke. Baba mi ka kulu ta to zik ta shi, ekhe sa ta ka sa, sa de de ka jo ta shi, ma na to ta di. Tipo mentality Sümi shi, Sümi shi ke ba to ko ka. Ashishi gani shi kyu phuina po ke. Head hunting times le. Kem ke bo time mo shi mo sha le kyu man la bo ase. Ono present time le. Kup shi ke ono present time sa to mi ke ono nyo ke sha. So the kind of development and mo kyu chumni ka ye. Kemya, tipala nipte kyo, development depends on your village. No, kami kivi sho. Zi kyu wa chip shi develop shi, allow shi timna. Department, hipana puna, hipana nana, MNREGA la sana puna, ni jwa je shi, imperfect shi. Hipana allow kunje. Ikemu ni mona po. Oyi pheka ye. Ikemu ichukuru, azaje. Kimne zagit po, kimsa kashtu, chuo puta. Kila development na Sümi pukala na koshlo development se. Ni Sümi na new district development ye. Tono una no Kohima no kumusa. Ingo tsinye mele nge, kanle no ni ju kanle ko su ka nge mo. Avec ça, dos autres nge mo. Ni ri ni representative ani se. Kemo ni ko kum la ba nge le te tuma. Ye mo ne lo kum su se le nge Sümi ye se. Kha kum pe shin ki me kle kum pe shin. A shwa uno ni mo la Christmas. Let us unite and give our strength together. Kakha political party la ke ayo le ke na de se ke ni ba. Ke ma ro ku sha ga ye. Political party me sa su sa ado kam na ye opportunity to ma sa. Ni ke ma ku sha ga ye. Oh no. Sorkar la ka mini ngop kabza ya, kuma si shata pani UMP sun, kem vege da UMP la kim ke. Tu kono weightage, mighty ya, akhat kun, habib ta yo ko ke. State jen na ka la ki yo ko, pana enter MP. Usually, upper house, lower house, then you represent him, so ye bako ne sa ye tu, one in ten, so that extent, ka gabza, wa aksha ye ku tula ye miti. Timni tula yu, una yu tula yu do shin, timni tula yu kimu, ni tula ma sa bit bo shin yo, ni mo kum ko bzu. Papa, tablo kum ko bzu. Agalan, e bu mo kana ba ye ma, agalan solution e seme ba ye ba. Ni wa kum na fiye sa mo ye. Chilo khatave yepta, yo kame, it's a long time. Kwa kwa ni. Kemo ni kela mo kumla. Mo kumla fi, seme solution mo kumla. Emotionally, ignorantly victims like that. Ashinya, ashinya, alumye kum. Akhala kum. Line ni teza le bu. Kapa chuku one statement sha shi. Kuchi je ita se bera ye. Ite no problem sha ye. Kushi ye. Al kape mo na ya un zo mo bu za kila lo ku ta ka ku ya ye. Yo to ba ha ko ngi ye. Power, power a lo sha. Kini ka ha kucheni. Ke kishi nya khala kini ka ko ko shi nya le. Simi na ni kini kini aga ye. Lo tsaga mo ko. Lo ya lo sha lo mai ta ju. Tsaga na pa sha lo la ri ko. Facilities ala pa ki ko ko. Pe ta ki lo ku. A do ka ye ta lo mo lo. A do ka ye ju mo ko lo ko na lo ku. Zero to junior na ko sa pe na zero lo ko te na. Ku meaning da, ini tu yo dim gam jai ni ko ye ma. What a stupid. Kusho lo pe na ja se lo ma. Ata mo ita bazar ke bu jo ma ke so kara mi to ma na tu. Pi ke di po do ve ja ma ko. A ko kara han ka ba. Yo pura ko ka bu ni ni dim gam ke bu ko ma ke. Di pa ko ma la ta. Ye kile ko nya. Akai, railo piu ya kise yo ko dite mai pa pa se ka te alga ka ka ya. Ai bo so ka ka ya pai. Puka je ju la se so le ko ko ye di ka so. Oh no no, ko le sha lo kum se ni piu ko ba ya ko na. Alo kum sa ye ye ko le lo kum sa ye ko na mo sa. Ye hi le ko ta sa. Alo ju so ni sa ye ko na. Ye lamba se mo le ko ye ko na mo ju na ko mo le ke ke. Yemu, ye simi hopo, ni komi ye. No mo no simi yuko no ko sa. Simi legislators ke no mo. Yemu ni pe ta binge. O ni lu lu na mo se. Ni no mo se ka mo yemu ni pe ta binge. 26 central Naga tribe. Asha ye mo ko mo wa ka mo se to pa ta mo legislators binga ma sa ye. Nge shimo kemu pano, unanimous ka kana ma zula sa. Attitude alo kyo aga ye shi, attitude alo sa aga shi. Eno eti mene session la kyo ka sa, ni ka ka. Ke chulu to sa se kya shi ma ya ma eti chulu ku chi mene session ye. Yu na ma ko ni ke chi chulu so le mo she. Party kami ba na, party kami ba na. Gene di ba ye ni wa ha ban ya ho. Ze mo to mo chung lo kha kan pa pa chi ku ye, ni chi ku ye. Compromise mo ku pin ya mo ni ko. Sha ya pa ko ni. Ke to ni alternative tum ga. Chi mene te e ke de ke la shi mo ke ke. No ga sha ya ni sha pa na chi ke. Ya ki chi mene ni sha ta mo ya. Kei pa ngo ngo tu na ngi. Ka ngo kwenja ye ule binu ngana ngi kumta ma ya ke suman to mele ya sa. Kuto mu ju ke le ye ba ule. Tin ta le. Ni ko mu tin shi ta. Ke mu ni no agenda ko ngai. Ni tu na na ju tun sha ke la. Pa la ko body sima sa ju ju ko. Intention ko ngai ke ko. Ni mu Sile sima sanai. Ya nina awan kyu shabaya, new person kila yela, kila kila baga ma san se. Alo kyu ni ba, democracy kya ho. Ab juna na government si kya. Number ani kyu na sarkar si kya. New le de minus plus advantage. Rulai yo, ye pano scientist ko yo. Oi, election new challenge, new challenge wa ye. Sunu, kani new join electoral reforms. Election corruption pa election. To kyu pelo me mo to, to mo kyu me ke. We should allow all of us to work for them. Kemu no bashapa, yedi bashapa, lakh lakh demand chahiye. Kila na sariya na sime, joining job e kinga kawa duse da, sakyu she ba yu no pro lakh sala ba yo ko ba. Ya ko to na ko no de na, sini youth front. SK kemu dimu power or limit ai student. Kemu sini youth front de. Under the leadership of Simo. Yeah, one careful Simo sana. Election bill bill ya kalven ya kem te te tawaya. Ya jono ko ya o ko la 25 to 30 crore spend ke. Ye ke na le ko ko. Ku me kya? Ibe lo aku na shi be ye ku na. Ni ha ta ya ta cha se shi. He shi mu mo ke ban se. Ke mo ta help each other. Ku no ku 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 ke. No le vile kumo, vile kumsa o kuba le seto. Kemna na condition le la kuke ya. Goromo to lo ke kama lo ke le ke la ke pa ye. Iko to lo pese sha seto. Traksi alo ke ko. Kuma le ga zin de la kuma ye. Kile ke la la. So ta ye mu. Dinang chobe de sumna. Saikon dala ke kinye sukulu do la nyu. Yere de kon ma chobe sumna do. Sumno. Buza ga ba, buza ga yere kishkanya de kamaza. Ajirtano ke tulo ke la wala, kuna lo punya la de jem sumna ku pekelo maza jem. Ka jo ke ni shwele ke ni le de lo ko ma. Excited about that, you know. Ke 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 na kana dulu ba ka ke la aya sana ba za ba lo na ta no na mo me se. Ni ni mo se ke ne. Ke ga jo ni mo ka zu ba ta ne. Na ka ni za mo ke to mo sim kilo so la ni mo. Hum log jo se. Hi shim la ka ku sing ke pe ni. Ta khan option na ye to no. Ya ko to no lo de lo. Ite ye no ta la. Ye no khale. Ishi ini khala ini nashi kunsa ingemu, well, fi osho le, biza sembela ki inka himu la thupe biza. Aghi kyo kulo kaha kya pa le, fix pay mu, labour kyo mamu, aghi kyo mamu kyo. Aka kya kyo shima zana ishyo. Laki expense ayi biza, shito shi. Ago za. Nile, Reverend na pa sa ma ye mo. Reverend Doctor Mato Shikimiti wa pa chen sa ni wo. Peke aji to ni. Zama ta de la ye mo. Ya, ju ye mo ni mi shi mo. I'm happy to see your faces. Sina ko, aji to shi mo. Iye ti alhola ki kenshai. Atsulo mo nalo. Yeni yedo ko na le challenge. Ikini ka ko khakha mo. Simple lo ko na se se la ki se. Apurla ki so. No ma, tu ko lo an ko se ki. Disi an de ko khunjin ke bi ne chi khunjin. Dona aito za, shagele azalo ke bayemu, kila ta khaswa ke, sapisa ke. Kima jumbo ko khabe ye de ko tiye sa mo shi. Ha ko be jumbo no no to yu yu nan ta ni si no no responsible je. No ni ku ko no no ta ba tiye. Ko ko no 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 si no. Sa ba so no no ni ko ko wa. Hi ki ni ye no se ne la ya mo ni ta ye. Just ke tan na to. Why not you respect your own God? What your Bible teaching says? How will I know? Eke de de la ke kono, alo kulu ma ke kulu. Ila alo tikyo ila ke ke le ba ja ke Bible. Enyo Sümi ya ko shi zu. So kulu ko na ro ke ye ye pa mo. Ni no du ke no du. A tie ya no no pe. Alo ta no no ni sta. Asla ho ye no ko ko yo le cha ma sa. Ke ni no no ko ka le lo le ke ye te. Alo ta na ni ko do shi. Oh, khan tu ta ya. Oh, no, apply na na. Ni ku ko, ni kim control sa to no. Ke to na no, what about the franchise? It's a clear. Abjo cha cha ni ka, jo na tu no, no. Kan pa ko, ni no. NBCC sa ta, NBCC ta tu ke na. Na ka ni ni. Nana Sümi ho, Sümi aku ko kinda kutsa ko lo di singa la shita shi. Itere mai cha ko. No mo no ko understanding grace of God. We are there for you. Ike dona no kona. Nge se ko sa ta ne kyo ta ya mi je ke la kutsa mo sa. Amo tu na ke lo yo ka na. Sümi sala alo kyu alo no mo ya ba yo ka. Let us work together. Akijo wani, akijo wani. You are leading community. You are fresh students. You are educated people. You cannot mislead the innocent. They take the open warning. Part of that Kenya. Kenu sina pas ke kenu le. Kenu mo which one of this is. Let us open our mind. Alo kilo mo. Kenu mo pa ni ke ku ku. Ke jo ke pa ni. You take your responsibility. Take over the dream. Ashwa hukuma no kukurgebe che. Ako pagani kulimpa, awana di, tai tai ko tai ke wani mo. Agi kemi ka kemi. Kisma ka ho kumo ye. Agi kemi na mesu ka kemi na kulai kulai. Wa agi kemi ko chulo shoji. Chirisa jesi kyo, remember mo na adogai. Chirisa jesi kyo ya ko na. I know that. Change is coming about change. Better, better. We proclaim change. Change change. Panyu haya ku ni kenya ku tilwa. Kiri ku state town change change. Kenda la ki se yut pana lo to state ku. Shubu sala ki se kuna alo to shubu sala ki se. Shibi le ke bani. Alo mo le ku ka ya lo ku. Subject to correction, subject to reconciliation. Sim ke, ashaya ke. Alon ke hona ni wo kum tsipala na paz la pini ni kwa hona. Let us forget it. Seven and busy wa ye mba simla ni wa ko ta ba ni simla ni ke. Tutele simla ni ke. Ye ke si na se kana mo it called him ke ni ke ba la lo te be ina ba ka si. Ina kla chu si. Ina sa ka sa. Ni wo ka be sa ka ba ni na ma sa ka. Aka ya mwana stop mjoli ke, kanu wele mwa. Ni mwana shita wikya ke, tira tara wa wa da ti tara wa. Aka mkare ke lo. Ni kabza simi. So kila ke ni. Sa ken ko. Ile sha ke ko na yini mo kimete, yini mo kimete. Ni wana wa bizem chum to mo, bizem chum shi kyo ga. Lim shi kyo. Kame public life la pe kame retire shiva. Ike akiritialo to khurli panam le jin shara ya. No one business ma. Zo Sümi Literature Board, o Sümi ajeje ajeje Sümi lo kala kyo. Ni legislature ku support su gen tsane. Ni wo district plan board la common ku la che ni. Kan le ya ni ku wa ni to plan kan la la ki po ma ta ko fine. Na ba ku ni wo student ni wo ye shi ga ni. What is possible? Ka she ni shi ge. Chan. Je, tim ko ni wo na ba ka de tsala game. Ni no wo su judicious. Cho hi anke ishi ipo la no tu, bribery, o kla ko pa ko to shu yo ai. Shket ba ni za ni lo ka, a za lo ka, sim rili, khur rili ka pe nya ba de pa ko finance ma si. Ku project ka no pa ko paper publish na to no. Angila ka sin shi mo ku pe no ku pe shi ma. Ra no. Ye ishale ye ke no leader sa ke da. I need full cooperation from Sümi. Aji shagai. Ayau mo ye ye shile pio pio exam. No one, aji shagai ye ku ku lo mo mo. Let us be constructive. Sümi tu mo mo constructive. Zo ki bile ki ki mo ko ha ko tengi ka tengi. Share as long na chu na yi zo ni mu ni ba mo ka ko. MP ko ye mo ye. We are still active politicians. Kemu, iskaje ta iskasim kya ta ye ba ta shi mo achele. Kemu, ne shi pa za ye, lai ta ta za ye. Ata ro sa ba ye ke wa. Para ta ji bi kyu lai te ta wa ye ma ta ro sa ba ye. Ja ka bi. Ona shi ki wala de, se shi lai. As bole ho sa ta ko ye ta bi shi. Ina na sim ki me ko na ko sa ye. Iya, shakau shi, ye no, una kasama de ye ti. Akul ta te zima ki ken ko ido sim khalos. Sim sholes do. This one, no, shakau la bros da, ai, me te ju ta zima ke. Yes, sim shish ke ni. No shi.